सुनो रे। हाँ। कोई के पतो नी चलनो चाहिए कि अपन तीन ही अंधा है, अपन मेलो देखने चल रिया है। हाँ। अने हाँ, देख के चलजो, टटोल टटोल के, कहीं झाड़ झोड़ पे मत चढ़ जाजो। हो। अरे काय पे चढ़ गो? कहो कर, कहो कर। अरे कहीं मालूम पड़ा काका, झाड़ चढ़ गो यार मैं। अरे देख के चल दादा, अपने मेला में चलनो है, वहाँ की जगह। थोड़ा टटोल टटोल के चलो। ज्यादा हो ना, रोड रोड पे मत जाएगा, को पीछे से ठोक ठुका गो तो नहीं तो तुम्हारो मेलो मन जाएगो। अरे इनी सरकार ने रोड भी ढंग से नहीं बनाया, देखो तो ये गड्ढा ही गड्ढा हो रिया। अरे बाप रे, म्हारो खोपड़ो फोड़ दे रे। अरे कई बताऊं, तोने तो नहीं फोड़ दियो? केने फोड़ियो म्हारे यार? म्हारे दिखे तो बताऊं मैं केने फोड़ियो। कईं नहीं, अभी चलो मेलो तो घूमां, फिर करेंगा। कहीं हमारा कहीं। अरे म्हारे मचा दे, मैं ऊपर पड़ गया सारा, सारा। अरे वह लकड़ी कां है रे? हाँ यार। अरे मैं पड़ी तो यार। अब तो लगे रोड पे चढ़ गया अपन। हाँ। कोई के लगनी नहीं थी, अपन अंधा होने दी नहीं। तो दादा हमारा हाथ में फोन है। विशाल, हमको तो ऐसे लग रहा है, अपन रास्ते भटक गए यार। अरे, तू टेंशन मत ले। मैं पिछली बार आया था ना, मैं भी रास्ता भूल गया था। फिर तो मैंने रोड का जब करवाना है नी, तो सूंघ सूंघ के पहुंच गया था। हाँ, पर के वही खुशबू है, चलता रहो सीधा। मतलब यही रोड है। हाँ। और हाँ, पर भी मैं भी रास्ता भूल गया था। फिर? तो मैं रोड चाटतो चाटतो चल गयो तो। चल, चल, मैं चलूँ रोड चाटतो चाटतो। अरे यार, एक बार चेक तो कर ले, अपन सही रास्ते चल रहे हैं, गलत तो नहीं चल रहे हैं। जाओ। हाँ, यो ही है यार। हाँ, चलो, देख लो तुम चाट के। हाँ, चाट के। चलो, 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 चलो। मैं सूंघ बोल दूँ एक बार, हो सके अपन जो तो देखो, कोई रोड पड़ी है। बस वही है, सही रोड है, सही रोड। चलो, मैं आइसक्रीम खाऊंगा मेला में। पत्थर बहुत है, मंडी में आ जाए। रुको, रुको, एक बार और मैं चेक कर लूँ सूंघ के, कहीं गलत तो नहीं जा रहे हैं अपन? हाँ, कर ले तो। बिल्कुल सही जा रिया। एक बार तू और चाट ले। हाँ, रुको। भाई, सही रास्ते पे चलो। सही रास्ते में। हाँ, एक का झोला में रख लो, फिर चलां अपन। अरे, मेरे में आइसक्रीम आ रही है। आइसक्रीम में बर्तन तो एक तो। अरे तो हमने कां की देखी दादा, आइसक्रीम कां है, पण देख लांगा, लोगहुन का मुंडा सुनो, आइसक्रीम खाएगा, चलो आज अपन भी खा लांगा। चलो, आज खा लेंगे। देखो मैंने की थी नी कि सूंघता सूंघता मेला में पहुंच जाएंगा, पहुंच गया नी अपन? उधर बज रही आइसक्रीम, उनंग चलो, चलो, चलो। अच्छा, इनंग, इनंग, इनंग बज रही। इनंग सारे बज रहे यार। हाँ। क्यों भाई साहब, या आइसक्रीम की दुकान है, आइसक्रीम मिल जाएगी कई? हाँ, मिल जाएगी ना। बस तो तीन दे दो भाई साहब, हमने कभी खाई नहीं है अभी तक। हाँ, ले लो। ये खाए कैसे यार? भैया, एके पिए है कि खाए है के? अरे, इसे खा के है। अच्छा, खाए है? हाँ। देखां, कभी खाई तो ही नहीं, कैसी लगे। हाँ। बहुत अच्छी लगी रे यार तो। बहुत अच्छी लग रही। जल्दी जल्दी खा लो, मैं फुलकी खाऊंगा। नो, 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 नो। ओह नो। तेरा म्हारी आइसक्रीम कौन खा गो? अरे यार, अरे म्हारा नी यार। हम तो हमारी खा रहे हैं। हाँ। मोले का ये कौन म्हारी आइसक्रीम खा गो? तूने खा ली होगी ना, हमारा नाम ले तू। अरे नी खाई, एक कौल दो कौल खाया था बस। चल, मैं तेरे साथ दूसरा खा लेंगा अपन। खा लेने चलां। हाँ, हाँ, चलो। चलो, चलो, चलो। अरे पैसा दे आओ भैया। अरे भैया, कसा रे पैसा? हम तो पैदा हुए तो हमने पैसे नहीं देखे, हम तीन ही आंधा है। हम तो जा रहे हैं।